Nah, ini adalah momen di saat pengantin yang sebagai operator rakit. Orang sini deh. Boleh, boleh. Masyaallah, kamera di samping dari sebelah sini. Pak, coba kamera dari samping sini. Ya. Sama-sama pilihan izin itu melihat ke saat betul bermain sini, sama-sama mau kau mau iya bermain sini, kalau iya sama-sama maya batalo. Tabiya, amiyatiya sama-sama huntalo utoliya mohile ijini wolo ulama. Alhamdulillah wasyukurillah. Ito sama-sama wali huhuluta lo utoliya sa'ati botiya bo donggo molayiliya de tili mohuwaliya himayo sayo lo sara-sara'iyo lo kapala wolo puja sama-sama. Longohi olanto ijini to'u moloiya ti utoliya poloiyalo ma saliya mata metalo, wanu ito monongato wulu ma'o pohulato, tabi. Alhamdulillah, amiyatiya ma'otoduwo dalalo mangalipa limotalo, wawu to mulolo lumbuweng bele molenggota amiyatiya debo donggo moma'apu, bolo u hilapu. Ma'apu lamiyatotiya, amiyatotiya wolo ta layilawo, ta lahabari, ta lalapaliyo, amiyatotiya ta delo habariyo, hema delo lapaliyo. Wawu amiyatotiya ta delo hema habariyo, hema limale, hema palapaliyo, wawu donggo odito payu lo dulota mohutato. Wonu de'u diyalu humaya, wonu diyalu po'otoduwo ba'ato, mani pomato dan de'u diyalu humaya, de'u mo'otoduwo da'a, mani pomato. Amiyatiya bo donggo tawu botulo, moma'apu mulo-mulo, dila lumba'a lumbulo, wawu mayi motitidulo. Ma'apu boli ma'apu bolo u hilapu, ma'apu po'o-po'odata, donggo manusiya biyasa donggo modata u yamoli lipata maupun lipata. Bolo moharapu potuhata alihu ito basarata, bolo ito basarata lo ito mali rata lo mopuli tagalo. U mulo-mulo ila dulapiya to tiya olanto tatapu to tiya. Wonu mololo ongala'a pilayiya dipolu mehe adeliya, ongala'a piloduwa dipolu mehe iloluwo, ongala'a uwiliya wala ma'atula duwa dipolu mehe tabilangu lagi bapanitaru. Tabiya. Alhamdulillah wasyukurillah. Kemudian mehe ma'aduli Allahuta'ala ito lo mongota to da'i bibi to ila lawali lo mimbihu olamiyatotiya. Ta ilomama lo totoluwa sa'ati botiya weyi ma me lihali liluluta, ilomama lo totoluwa titiya ma me lihuwale tandango. Tipo uwa ma wolipo uwa lemahi lo toluwa ilobotula lipanjati lo huta lo tolimiya, sa'ati botiya ma huwala ta ma me lihali liloludula. Tipo uwa wolipo uwa ma debo mahi lo toluwa ilotanga lipanjati lo huta lo pohuwale, sa'ati botiya ma huwala ta ma me hahali lihuwale tandango lanto sama-sama. Ta ilomama lo titi ma me lehari to tawa lo tinggili ke to papa ma lo titi lo umpo buto. Ma me limo-limomota to lo tahi lo tulato tuladu. Tahe lo lama tuladu lipanjati ulo kota bago ma mali le penggo huli to manggaru sa'ati boti ma me hari lo hulu apa papadu. Owaliya mayi to tele olanto wolo mongowutato lo tani sansai to tuladu lima pertematanya lo wali le buku to kitabi, lima pe mangajari lo kitabi to buku. Lima pertematanya lo tudu tuwawu wolu tato lalu lima paradu tematanya lo bakara jamaiya bakara tununing jamori kine ipun lima puluh dunia bakara. Alhamdulillah, syukurillah. Tawala pemecana lo toduwolo mengambil. Alhamdulillah, syukurillah. Tawala pemecana lo toduwolo molayi'o. Pene tapu ambil itu hiyawo olanto dulota mohutato. Tawala ito mohutato hadiah tematana ambil itu lima saya dapat. Lo dulota mohutato, adati ma to tudu lo wombato, adati to bolo hilapu, pato to olata ma to tudu lo wolato. Elo pulu muli ma dapa-dapato, hipi-hipi kota tutuwa, kota jalo-jalo kota. Ami adati bolo hilapu, kota ma mayi kota. Alhamdulillah wasyukurillah. Ito wolo mongowutato ma me para-parakisa, popo'ela amiyatotiya to bulita to bonela, ma me popo'ela para-parakisa amiyatotiya to bonela to bulita to kamalange lo posilita. Owaliya mayi amiyatotiya wolo mongowutato amiyatotiya lelo u molota. Hihulo'a hipiduwota malo tutuwawu tota, diyalu ta hilaba-labota, lelo lale pilopota to mongo-mongobuwa boli o mongo'ulota, hihulo'a hiyambota, bo u mali polihu ngota mo botu ngota, mopolayi'o loiya ngota woluwo liyo ma motota. Ito wonu mohile mopo'otuwoto wota, motatapi to putotolu lo taluhe to butu, ma wula-wulalo nuru ito dilupohe potakabulu. Memangi ma baya-bayahu ito dilupohe polimata hulo lo umelo toliyalu to tipu potu-potolu. Wonu hele to ba'ato to tibu lo ma lopatato ta sebagai luntu dulungo wolato. Ta layi-layi'o upiya mo'ulato bo'o kini lato monipato tutu-tutu lo ato to upiya piludu diya mopa molanggato debo pariyasi to yitato, memang ma ta'u-ta'ubu mato. Soalnya pomehe botiya boti mopatato, ta boyito ta luntu dulungo wolato.